May, may, chanuoꞌ huesa, men bi, men ngotaꞌ, or bixha. Dios quix uꞌ una or rea, Dios quix uꞌ tom zaoꞌ. Pay te na ti cuent lo pay, may, bien na. Chu guiza ndoblaꞌ ti cuent. Nchab na si xa, ti mbiꞌ que sin wan nda con ti mbel. Hola, ¿cómo están? Mucho gusto en saludarlos. Mendiste. Para mí es un placer contarles en esta noche un cuento que se llama El campesino y la serpiente. Se los voy a contar en zapoteco y posteriormente el español. Nchab na ti mbeꞌ, ti mbeꞌ nda con ti men que sin wan. Nda xa, nda chu xa ya tiaꞌ, nda xa le wan. Nabes na nda nu xa, nda nu xa machet xa, nda nu xa yib ya, nda xa. Cuando ngozib xa ned, ngozib xa ti mbeꞌ, ti mbeꞌ ro nax ta, na nzob ya, nzob ya xis mbeꞌ. Za nchab mbeꞌ lo xa, nchab: Yo, yo, pa la nda yo, nchab, pa la nda yo, nchab. Xe mbuiꞌ proꞌ mbiꞌ ya, chon que bes, ngue chon cap, lo mbuiꞌ mbiꞌ iz yo. Za nax ta ti mbeꞌ, ti mbeꞌ ro, ti mbeꞌ zo, ti mbeꞌ chaꞌ. Za nchab: Che lu mni lo, nchab. A, nchab mbeꞌ, na mni loa, nchab. Nchab na, tayaꞌ lud lo, mbre lud ya nzob xis na, nchab. Za nchab xa, nchab na, na cuent na ya, ta nzieb na lu, nchab, nai nai lo wa, benta mbren ya xis la, na wa na, nchab. Za nchab mbeꞌ, nchab: Wat na lu, nchab, na wat na lu, nchab na, benta tayaꞌ da bre ya xis na, na ngen cuan tiemp na. Za na gat la na, na wat na lu, nchab. Con mbli proꞌ mbiꞌ nde goꞌ. Xe mbla xa juaꞌn nda nu xa, mbre xa ya xis mbeꞌ. Lo mbre xa ya xis mbeꞌ, xa ndien mbeꞌ, may nchada mbeꞌ, nai nchab na: Dios quix la, nchab, nai na le wa, nchab, nai te wan lu, nchab. Na nchab proꞌ mbiꞌ, nchab, nzie proꞌ mbiꞌ, nchab: La na wat la na, nchab, na wat la na, nchab, maga ni loa na, chi maga ni loa na, es le na wat la na, za quib na ya xis la, nchab. Tamod ndix la nga nai na, chi tamod nda Dios lon mbren ga ya xis la, nchab. Na ntac ta juaꞌn nque lia ma, nchab. Chi na ngo lon mbren ya xis la, nai na wa na. Nabes na juaꞌn mbli nun la, mbay nai na lu, chi tamod le noa na, nchab. Nchab mbeꞌ: Ngen cho nandiac na, ngen cho xhioo nzon wa na, nchab. Ale na wa ga na lu nai, nchab. Ale na wa ga lu nai, nchab. Nete cuan mblia pa, nai le wa, nchab. Za nchab, nchab na: Che mu li ti juaꞌn, nchab, nai na nda na diiz na lo son maꞌ, nchab. Nen cho cuan li, nen che li, nchab. Mbay, nchab. Nda rop mbeꞌ, nda con, nda rop, nen che, nen cho nda cuent ga, nen che mbel na, o ta xa nque zin wan na. Nda rop, ta ngozib xa ti mbaas. Za nchab mbeꞌ, nchab na: Mbaas, nchab, xomod nea, nchab, che juaꞌn mareꞌ, nchab. Nchab na lo xa, nda te xa, nchab lo xa, nzob si ya xis na. Na nchab na lo xa na, bre nga ya xis na. Za na wat na lu. Mbay nai na ndia xa la zon, nchab, a wa ga na xa, nchab. Ta nchab ba, nchab na: Bda men ndai, nchab. Bda men ndai, ta xa tai, nacab li nu xa na, nchab. Bda, nchab, ngue cua li juaꞌna, nchab, ta mbre nda xa ya lo, mbre nga xa ya xis la. Ngue cua li juaꞌna, bda, nchab. Bda mi ndai, nchab. Za nchab xa mbiꞌ, nchab, nchab mbeꞌ ne na: Nai wan la, tamod ne mbaas ne, na wan la. Tamod nda roꞌ. Nchab na: Ni loa na son maꞌ, nchab. Nchab na diiz na lo mbaas. Nai nda na diiz na lo ti maꞌ, nchab. Cho maꞌ, nchab. A, nai nda na diiz na lo nzet, nchab. Xen roꞌ. Nda ngozib tin nzet. Nchab xa ta nque zin wan, nchab na: Nzet, nchab. Xomod nea, cho cuent ta ti juaꞌn ta nac, nchab. Nax proꞌ mbeꞌ ba, nax mbeꞌ ned. Nax mbeꞌ ned. Na nden, na ne mbeꞌ lo ne, na bre ya nzo xis na. Es le lia juaꞌna, na wat na lu, nchab, na nguan za mbren ya xis mbeꞌ. Nai na le mbeꞌ ndo que mbeꞌ wa mbeꞌ na. Xomod nac wa nax na. Che juan ga, juan ta wan mbeꞌ na ya. Za nchab: Na ga nac lu, nchab. Ta ga nac re men na, nchab. Za nchab lo mbeꞌ: Bda ca ra ta, nchab, bda jo ndai, nchab. Ta jo ndai nacap mbli nun, nchab, nacap ti tixa re maꞌ nacap, bda, nchab. Za nchab xa, nchab na: Cuan li, wan mbeꞌ na, si na mas, si nabes, si juaꞌn nabes si na mbli nun mbeꞌ, nchab. Yal wen mblin lo mbeꞌ, mbre nga niamba, nai na wan mbeꞌ na, nzieb na, nchab. Na nak ta jwaꞌn na wen, nchab. Za nchab mzeꞌ, nchab, da mbi dai nchab, da mbi dai nchab lo mbeꞌ, ne na nchab mbeꞌ: Awa ga na lu, nchab, awa ga na lu, nchab. Laa nchab: Na wat la na, nchab, wa tip te, nchab, wa tip te maꞌ, nchab. Nda rop xa, za ngozib na jim, ngozib jim mbakbeꞌ. Na chokwan le mbakbeꞌ. Za nchab na mbakbeꞌ, nchab mbakbeꞌ, nchab: Pues, nchab mbeꞌa, xomod koxka na zi jwaꞌn che nak, nchab. Nax ta na neda, nzob ya yek na. Naya na mbli xa ba gan, mbreꞌ nga xa ya, ngen kwan ndak na. Na wen ngo chen. Naya na ndyen na wen xa, xomod lin che na, nchab. Ramka probi, nchab na mbakbeꞌ, nchab, bin diꞌz nen, nchab. Nax ta mbeꞌ neda, nzob ya xis mbeꞌ. Na nda iden. Ndan yaꞌn lo mbeꞌ, brengan yaꞌ, mbay naya na de mbeꞌ wa mbeꞌ na, xomod nak jwaꞌn na xa na, nchab. Chi li, chi li, kwan li na mbeꞌ, wan mbeꞌ na, uta na, mbuan na, nchab. Chom mblia jwaꞌn, nchab mbakbeꞌ. Na nchab: Xa ba mblia jwaꞌn, nchab, na mblia jwaꞌn, nchab mbiaꞌ. Ndan, nchab, ndan palad naka, nchab, len palad naka, len palad ngotey ndan, len xomod nax mbeꞌ na. Ndan tey na xerion ma ned, nda ma tiop, ngox mbeꞌ ned. Za mbrenga xa ya, za mxob xa xin mbeꞌ tiop, nax ta mbeꞌ, nzob ya xin mbeꞌ. Na nchab mbakbeꞌ, nchab na: Na tib na ndaꞌ da cuent gaꞌ, nchab. Ta wa xla ba na, nchab. Ta wa xla. Na axa ka nax la ngutey, axa ka nax la naya, nchab. Na, naya na, ngoche na, ngoche da, bda mbi na. Naya ngoche na, naya bda mbi na. Nchab mbeꞌ na: Lin ta gan, nchab, mbay na tamod naka, nchab. Es mbi ba mbli xa, mbli xa si yal wen la. Nda xa yax la, ta ga kota, nchab. Ta ga kota lu, nda lo naya lia compañ mbi. Ta ya lo mbi kwan ndolas mbi. Ta, tamod seyo tai, nchab. Tamod seyo tai, nchab. Za nchab mbakbeꞌ lo mbi, nchab na: Buiꞌ xomod nax te, nchab. Nakta ndia na re men na, re ma ba, re men na. Es chokwan nabes nlia lo men, chokwan yal wen nlia. Na re de men ngotai. Nzo ro men nakap nlinu xla, ntiti xla. Ngoxio xla, mblubix lo. Na la ya la na le chita de chen. Ta ya lo re men ne kitla. Hola, ¿cómo están? A los que me entienden el zapoteco, pues qué bueno, y los que no, pues se los voy a contar en español. Y agárrense que ahí va, niños. Y dice que estaba en el camino, iba caminando el campesino. Iba caminando el campesino y de repente se encuentra con una serpiente en el camino, grande la serpiente. Pero ¿qué tenía la serpiente? Tenía un tronco en la espalda, estaba muy apretada, atorada en el tronco, le cayó un tronco encima, un tronco tremendo. Y entonces desde ahí escuchó una voz que decía el campesino, escuchó una voz y decía: "Por favor, que alguien me ayude, que alguien me ayude". Entonces el campesino volteó y no había nadie. Pero cuando vio, era la serpiente la que le estaba hablando, le dijo: "Por favor, campesino, ayúdame, ayúdame". Entonces el campesino fue y le dijo: "No, no, porque me vas a comer. Ahorita que después de que te quita el tronco, tú me vas a comer". Y le dijo: "Por favor, no te voy a comer, no te voy a comer". Ah, bueno, sale, entonces le quitó el tronco. ¿Sí? Le quitó el tronco y ahora, después de que le quitó el tronco, se enrolló la serpiente. "Ahora sí, ahora sí te voy a comer", le dijo. "Ahora sí, llegó mi día, te engañé". "Pero te hice un bien, serpiente, te hice un bien", le dijo el campesino. "No me importa lo que hayas hecho, ¿sí? Aquí yo te voy a comer". Y le dijo: "Pues te propongo algo, ¿por qué no le preguntamos a tres animales a ver quién tiene la razón, si tú o yo?". Entonces se fueron. "Sale", dijo la serpiente, "vámonos". Y se encuentran a un burro. Se encuentran a un burro y le dice el campesino: "Oyes, burro", dice, "mira, esto pasó entre la serpiente y yo. La serpiente estaba tirada con el tronco encima y yo voy pasando y me pide el favor, le quité el tronco, le hice un bien, ahora la serpiente me quiere comer, ¿cómo ves?". Y el burro le dijo: "Cómetelo, serpiente, ellos de por sí nos tratan mal, tú cómetelo, no pasa nada, hombre. "Si te hizo bien, ya olvídalo, tú cómetelo". Y dijo el campesino: "No, serpiente, si quedamos que nos vamos a preguntar a tres animales, ahora nos faltan dos. Vale, vámonos". Le dijeron gracias al burro y se fueron. Se encuentran con el tlacuache. Se encuentran con el tlacuache y le dice la serpiente: "Oye, tlacuache, mira, esto pasó, estaba yo acostado con el tronco y pues ya me ayudó el campesino, ahora me lo voy a comer". Dice el tlacuache: "Sí", dice, "cómetelo, cómete, de por sí ellos ya parecen plaga, todo están destruyendo, los árboles lo tiran". En fin, le dio muchas razones para que la serpiente se comiera al campesino. Entonces, muy convencido ya, dijo la serpiente: "Qué banquete me voy a echar", dijo la serpiente. Pero faltaba preguntarle a un animal. Siguieron, "gracias, tlacuache", y se fueron. Llegaron con el coyote. Al llegar con el coyote, el campesino: "¿Qué tal, coyote?", dice, "queremos, tú que eres muy sabio", dice, "queremos comentarte algo. ¿Tú qué opinas al respecto?". El coyote escuchó con atención y le dijo: "La serpiente estaba tirada en el camino con el tronco en la espalda, ya casi para morirse. Y voy yo y le hice el favor, le quité el tronco. Ahora, ¿cómo ves que la serpiente me va a comer?". Y le dijo coyote, y le dijo a la serpiente: "Yo no puedo decir nada porque no vi cómo estaba la situación. Necesito ver para decir. ¿Por qué no nos vamos los dos? Me muestran cómo estaba la serpiente con el tronco y tú cómo venías", le dijo al campesino. Muy bien, se fueron los tres. Dejaron ahí a la serpiente, le pusieron otra vez el tronco en la espalda, bien apachurrada, pues, ¿no? Iba pasando el campesino. "Ah", le dijo el coyote, "ahora sí, levántate y cómetelo". No pudo. "No, pues es cómo voy a...". "Entonces, ¿quién hizo el bien? ¿Te hizo un bien, sí o no?". La serpiente aceptó: "Sí, sí me hizo un bien". "Entonces, ¿por qué te lo quieres comer? Si ya te hizo un bien, tú correspóndele también". ¿Sí? Entonces, a partir de ahí, levantaron entre los dos, la serpiente entendió que sí, efectivamente, el campesino le hizo un bien. ¿Cuál fue el consejo del coyote al campesino? ¿Y cómo nosotros trasladamos este acontecimiento a la vida real? A veces hacemos un bien y la gente nos paga mal. Sucede más con nosotros los seres humanos. Es más, sucede con nosotros. Nosotros tratamos de ser lo mejor a veces, por querer de apoyar a este, a lo otro, a lo otro. ¿Y qué recibes? Al final de cuentas, ¿qué recibes? Recibes chismes, malhabladas, golpes hasta a veces. Recibes muchas cosas negativas. Por eso, no te puedo decir no lo hagas. Si está en tus posibilidades de hacer un bien, hazlo. Pero no esperes que te correspondan de la misma manera. Habrá personas que te paguen de modo contrario, pero ¿cuál será tu satisfacción? De sentirte bien por haberle hecho un bien a los demás. Esa es la enseñanza. Siéntete bien contigo mismo. Quédate satisfecho de haber apoyado a alguien más. ¿Sí? Porque todos necesitamos de todos. Espero que te haya gustado. A mí me fascinó el cuento cuando lo leí. Es un cuento que viene en los libros de texto, quizás con otros animales, pero a mí me gustan más esos animales, entonces yo le pongo de mi cosecha también. Niño o niña, espero que te haya gustado. Tamu naga chuda, tamu naga paya. Señor un bien na, Dios quix un bien na brega. Na iñam na loa. Za suscribir la canal na, no le Men Disté YouTube. Lo página Face, no le Men Disté. Suscríbete a mi canal de YouTube. ¿Sí? Men Disté. Espero que te guste. Son cuentos que nos trasladan a la vida real de los seres humanos. ¿Sí? Espero que te haya gustado. Nos vemos hasta el próximo video. Adiós.